La EPSI Anas Wayuu te brinda estas recomendaciones para evitar la infección respiratoria aguda, IRA. Brinda lactancia exclusiva en menores de 6 meses y complementaria hasta los años de edad. Si tiene gripa, mantener las fosas nasales destapadas, lavar las manos frecuentemente con agua y jabón, colocar las vacunas a los niños según su edad, usar tapabocas si hay gripa en mayores de 2 años, no exponerlo con niños a cambios bruscos de temperatura, mantener la casa ventilada, iluminada y limpia, evitar el contacto con humo y polvo y no enviar al colegio si persiste la gripa. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu para la prevención de la IRA. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jükaaliijüin jünain jüpüshuale jiyaawatüinjatüin jaa'u joo'opünaa joolu'u tü ayuuliikat jütüma shunui. Joutkat ma'i maa'u naya nanain na tepichikanairua, müshiise che'ojaain ma'i na tepichi jo'uuyuukana suulia 5 juya. Kottüinjatüin süpüshua tü nanainkat süpüla wuleinjatüin najapü, wuleinjatüin neküin, o'ulaka a'lakajünajatü wüin nasaka. Ju'lojunüin tü najapükat, jükainjatü jabón, süpüünakainjatü. Otta müsia no'unüle, apüyü'üpa naya, jalapa no'unüin, ke'icheerü naya jütüma, jülatapa nouya süchikijee 2 juya. Jüchajaapa süchiki tü jaa'inmajaain naya, eere ji'rüin tü ka'ikat, süsirumajaale ka'ikat, shimemejaale jümüle, ju'wanajaale tü ka'ikat, jaa'inmaja tepichikana suulia tüirua, süka jamüin, joojeena süpüla tü shunuikat, mayeinjeena naya sütüma.